بسم الله الرحمن الرحيم. 322. Капир адамгъа налат берме. Гьали биз англап болабыз, мусулмангъа ярамай дей. Мусулмангъа айтсанг, капир адам пайхаммар умматындан тюгюл, башгъа. Онда Аллагь тюзлесе яхшы тюгюлмю? Пайхаммар айтгъан затны айтдыкъ алды гьадисде. 322. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قيل يا رسول الله, эй Аллагьны элчиси, деп айтды дей бирлери. ادع الله على المشركين. Аллагьгъа дуа эт, мушриклер, Аллагьгъа ортакъчы тутагъанлары бар чы, шолагъа Аллагь бир башына бир балагь салып къойсун. Аллагь азапгъа тутсун. Аврув берсин, масала. Пайхаммар не деди? قال إني لم أبعث لعانا ولكن بعثت رحمة. Аллагь мени халкъгъа налат береген пайхаммар этип йибермеди чи деген. Къара, олагъа дуа эт деген затында пайхаммар налат бермекге йимик санады. Дуа, яни, яхшылыкъгъа этмей, яманлыкъгъа дуа эт деп айтгъан деп. Аллагь мени налат берди деген къутсузлукъ бар оьзюнде деген. Гёресен? Дагъы да бир къавумгъа дуа эт дегенде яман кюй, дуа эт деген заманда яман кюйде дуа эт деп айтып айта болгъан асгьабалар бирлери. Пайхаммар не дей болгъан? اللهم اهد دوسا. Аллагьым, шу Давс деген халкъны, масала, Гьели деймен, яда, масала, Ашура халкъы деймен, масала. Шоланы Аллагь тюзлюкге тюзле. وأت بهم مسلمين. Аллагьым, шоланы бусурманлар этип магъа гелтир дей болгъан. Муна яхшы затгъа уьйретмеге чакъыра тилибизни. Рагьмулу болмагъа. Пайхаммарыбыз да рагьмулу. Аллагьу Таала шулай эркин юреклер бизге берсин, я Аллагь. Булай биз шону англасакъ, шо бизге де яхшы, ахыратыбызгъа да яхшы. والحمد لله رب العالمين. Дорогие зрители, благодарим вас за просмотр. Не забудьте поставить лайк, подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео.